Twaba balereza no kubabwira emyazi michi, bumviriza bakengwa na bakulikira Kihavu TV. Wino busanzi twashwana tubaletere olugano luhese eruli shambere, Byakulola Amalaga Embaga. Byakulola Amalaga Embaga, lo lugano wakulikira oku lusiku lwa zene, mumviriza wa Kihavu TV, orulolereza, orusima, na kandi wenene orushonda. Neri wakamali bona olugano, wanasangijira, wanachiyabone, wanatumira owindi. Aola mira mira, habonekana mushamuka muguma, aliri mutunzi. Omushamuka atunga wenene. Atunga engoko, atunga amabata, atunga empene, atunga n'enkavu. Lusiku luguma, olo mushamuka aliri na muhinzi, ahamagalwa aje mwa mwira wage oku bugeni. Abwira mukage: Omusezi naje mwa mwira wani. Mukage atola omu bintu byage, ashonda omusahene. Eri kanagusiriola, apasa, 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 apasa ko kugoma. Abere amamali kugoma, ahanika omu nju ku portemanteau. Ku musezi ku museke ani aja oku lusiku lukulu. Ego, omu mwage eri namuli embeba. Embeba yanava, yayinja, yanamulya wala gose oku mugongo. Mushamuka atamenyere olo. Esezi omukazi amuteganyiza oku kulya, atibikira oku musahene gwage agulunda okuma oku nkanga, akalaja oku buhe mwa mwira wage. Oku manahuluka, he, bantu batondera okumusheka. Nge wajene guti liberekere ntya? Aho agulola. Ya! Abugana wambeba akolere byage. Achibaza kutajira chanabula. Andi ero wambeba wanakolere biri ntya zene? Atakalala muno nju nani nkali mushamuka, nija kwansholo omutego. Anatega. Anahira oku mwinya gwa wambeba hanagera. Kusiga wambeba naye munda ajaga ajiri shondera abana bajakalya. Wambeba ajira anjali alya magulu, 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 ahikira abana bajakalya. Anabugana omutego guli aho achitusa. Omutego ogu nyinenju, kuna bya nakolere muno nju nalumire omugoti lya nyinenju, yo antegere, ntagera. Anajibwira wobata: Wobata we, onje nkwereke, nyinenju antegere. Nobuli antegere, nabona nkankagera alansusa. Omutego ogula, ontabale woyo ogutuse, nje nagera. Wobata mpu oli kwa omusa, ntali kuli ko chihandi. Obuli wanachiminikaga ku nyinenju, wenyine ochigombole nagawe. Wambeba mpu naliwa. Wambeba yo, yo, yo. Anja munda wampene ali: Wampene we, ongwasage. Wampene mpu: Byakulola. Na kuli oko erituli olugano Byakulola amalaga embaga. Wambeba andi ero mpu busho najibwira wankavu. Wankavu ye wali chino guso chizibuzibu kutaraze ise kusavu kwa mugamba. Anjibwira wankavu: Wankavu lolo, lolo, songwase mwira wani. Kugira lolo no gushola wawe, wakusunda kugulu kuguma no guhandi, gwanatusa, nanigera. Wankavu muzomba balite: Byakulola. Tenji byo lange wabikulaga kwa mwangala nyinenju oyo. Byakulola ebyo. Rechiri, rechiri nyinenju anadeza mpu oshaho. Wambeba andi ero mpu nanta nachigera. Abana, nyine busagabo, nkagera abansusa na nanafa, abana banabota bo nyina kona huguma. Ntajire yo nabo bafe. Sabu haka Mungu achikolere. Esiku zitagerere zinene, wanjoka anagera agulala omutego guli. Gwanamutusa mpu pa! Nyina mutego mpu wa! Ero wambeba yeyi nabayi gwasa. Ani njali ali halagati, halagati, halagati. Bachifata omutego, kusiga wanjoka eri mu. Tu! Wanjoka anava amudoma. Wanjoka amali kumudoma, naye anasira ntaye abwirire. Nyuma ya siku zigeke, anasenga mumuka, abira amafa. Abantu bandi mubazi afire, nta kutwachijiraga. Waluhazi mata inkumu sibikira omu gosi wobata, wafundaga, waja omu kuchusa kulala omutego. Wambeba ali omu lusimbo anabwira wobata: Wobata we, byakulola. Wambwire mpu byandola, nenawe byamalola. Bandi mbwe ego mushamuka mungana aho afire, tutajira musingi kutumwa mwage nka mbesiri. Abere bamamali kukalaba, bandi munechi okuchiri yo bahemere abantu, tulola oku turakashangira haguma. Banasibikira wampene omugosi. Wampene, wambeba anamubwira mbwe nawe byakulola. Nakubwire okongwase, olahira, byakulola nawe. Oku lusiku lw'okushibuka, bandi abantu batenge ineyi, ebulyo, ebulembe, ebulikiro bw'ezuba, boshi bayinja hanola. Abakengwa boshi abagwire hanola zene. Kusiga kubula abantu abalugire, wankavu itubage. Wankavu anabona ye weregi obwenge okuchibaza wambeba: Wambeba we, gurenjirage, orakinje kinyo lukoba lukachika, nkagenda. Wambeba amuza: Byakulola. Nakubwira oku abana bani bali omu mwinya, otabate oku mutego ingere, osidira okanatabaza, wambwira oku byandola, nawe byakulola. Nobu ngo okuchusaga aliko nakagerere, na naho mwenye atafa, batakanakubagira. Mwira wani we kulikira agatanda k'engano ka bene Kihavu TV, olugano lukuyigirize. Amango owene wenyu ahikire n'ebyage, otamubwiraga mpu byakulola. Olaba omusezi wakamubwira byakumulolere, nawe nji byanakulola. Ololage endole nsunge, ololi wampenguza mudoke muguma. Namamusunga mudoke muguma, lola midoke nga endolere. Kusiga shokulu kazige nambwira, chiri kuwe, chiri kunye. Kama ngwago bana betu, byakulola amalaga embaga. Olugano luguhe hano, nalumpa mpano shokuluza shabu shenye kuleta emigani ya Kihavu TV. Leka nkubwire oku esiku zi ya mbere tubonane. Okabona olugano, wanachihabona, otumire n'owindi. Okurushonda, onashondere bwinja, oku kagombe ka bene phone, ahanyanya wakaje de nyeba wakulangia no kutabale. Koko bwenene.